Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Лихачёв нима библиотека чулӧтіс коми-пермяцкӧй гижисьлӧ козьналӧм нимлуна рыт. Субботин-Пермяк нима музейын оссис театральнӧй художниклӧн выставка. Майкорись мастерица керӧ челядь понда бытшӧм аканнезӧс. Карись налоговӧй инспекция нуӧтӧ налоггез вештӧм сьӧрті удж. Локтӧ помӧдз тавося год. Сійӧн карись налоговӧй инспекция корӧ округись оліссезӧс вештыны налоггез колана кадӧ. Налоговыми органами Пермского края завершены расчёты имущественных налогов за 2017 год. В настоящее время осуществляется рассылка налоговых уведомлений по налогам. Налоговые уведомления можно получить в почтовых отделениях по месту вашей прописки. Также можно получить через личный кабинет налогоплательщика. Налоговӧй инспекцияын уджаліссез аркмӧтӧны «День открытых дверей» нима быдгодся акция, кытӧн быд морт вермас тӧдны налоггезлӧн исчисленнёэз, сетӧм льготаэз да мӧдік юасьӧммез йылісь. Быдыс вермас регистрируйтчыны налогоплательщиклӧн личнӧй кабинетӧ. Уважаемые налогоплательщики, сроки уплаты имущественных налогов в 2018 году за 2017 год истекают 3 декабря. Поэтому напоминаю вам, что оплатить налоги возможно следующими способами. Это через личный кабинет налогоплательщика. Кроме того, можно заплатить налоги в отделениях кредитных учреждений. Также можно заплатить налоги через банкоматы, терминалы Сбербанка России, ну и в любом почтовом отделении Почты России. Хочется сообщить, что с 9 по 10 ноября налоговой службой проводятся дни открытых дверей. Инспекция ждёт вас по адресам: город Кудымкар, Герцена, 52, а также в офисах села Юрла, села Кочёво, села Коса, Юсьва и посёлка Гайны. График работы следующий. 9 числа мы будем вас ждать с 9 до 18 часов вечера. 10 ноября мы ждём вас с 10 утра до 15:00 дня. Карись налоговӧй инспекцияись уджаліссез корӧны, медбы отир эз кольӧ бокӧ сетӧм информация и эз вунӧтӧ ас кадӧ вештыны налоггез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын осьтасӧ виль спортивнӧй площадкаэз. Кар администрацияись специалисттэз пондӧтчисӧ чулӧтны приёмка сьӧрті уджжез. Медодзза спортивнӧй игровӧй площадка, кӧдӧ строитісӧ Филичи микрорайонын, проверяйтӧ комиссия. Уджалан приёмка чулалӧ ӧтлаын спорт сьӧрті специалисттэзкӧт. Нія видзӧтӧны, быдӧс я керӧмыс соответствуйтӧ проектлӧ. Нынче в нашем городе появились две спортивные площадки. Одна вот здесь, действительно на пустыре, на базе детско-юношеской спортивной школы. Вторая площадка у нас появилась в районе восьмой школы, на территории восьмой школы. Хочу сказать, что площадка многофункциональная, то есть можно заниматься на ней как в летний период, так и в зимний. Чулӧтны орсаннэз татӧн вермас только правильнӧй разметка дырни. Сійӧ видзӧтісӧ опытнӧй морттэз и сантиметррез лыддисӧ точнӧя. Эстӧн быд линиялӧн аслас функция. Стандартнӧй размеррез дзугны подрядчиклӧ эз сетӧ. Внимание мы уделяем при приёмке спортивной площадки, это соответствие размеров, вот, принятым стандартам. Это высота баскетбольных колец, вот, разметка волейбольной площадки и разметка баскетбольной площадки. Всё ли соответствует? Нет, упущения строителями были допущены. Они в разметке 6-метровая линия баскетбольной площадки, у них там разбег составляет метр. Вот, и высота баскетбольных колец, там несоответствие где-то сантиметров 5 это составляет. Ниже сделали. Спортлӧн виддэз уна, а площадка татісь микрорайонын ӧтік. Колӧ, медбы быдӧс соответствуйтіс. Эз кольӧ вниманнётӧг и площадка вылын керӧм резиновӧй покрытие. Сія должен лоны вылын качествоӧн, медбы тырмис не ӧтік спортивнӧй сезон кежӧ. А сідз кыдз эстӧн матын лыжнӧй база и спортсменнэзлӧн тренировочнӧй процесс мунӧ кузь год. Казялӧм сорасьӧммез корисӧ дзимлявны. Щиты надо просто уравновесить, чтобы они были одинаковые. По крайней мере, 3,05, такое требование соблюдаться в идеале не будет. Но чтобы щиты соответствовали, чтобы и высота одного щита соответствовала высоте другого щита, а не разбег в 2 сантиметра. Комиссия примитіс условиеӧн, што стадион осьтӧмлӧн торжественнӧй лун кежӧ подрядчик быдӧс лӧсьӧтас. И спортивнӧй досуг организуйтӧм понда бур места татӧн лоас. Очень надеюсь, что она будет востребована не только, значит, учащимися ДЮСШ, но и учащимися близлежащей пятой школы, медучилища, может быть, лесного техникума, ну и, естественно, жителями близлежащих домов, близлежащих микрорайонов. Матын кадӧ кар администрацияись специалисттэз проверитасӧ кыкӧт площадка, кӧдӧ сідзжӧ строитісӧ таво. Юриноись школа дынын керӧм стадион вылын уджжес помалӧны ни. Ӧні не только велӧтчиссезлӧн, но и карын микрорайоннэзісь оліссезлӧн спортивнӧй успеххез пондасӧ быдмыны. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. 117, 117 год тырис бы коми-пермяцкӧй гижисьлӧ, литературалӧн основоположниклӧ. Коми-Пермяцкӧй национальнӧй библиотека козьналіс Михаил Лихачёвлӧ вежалуна касьтылан рыт. Кытӧн эшӧ, кыдз не Кудымкарись Коми-Пермяцкӧй центральнӧй библиотекаын, чулӧтны Михаил Лихачёвлӧ козьналӧм нимлуна рыт. Гижисьлӧн олан и творческӧй туй медбура тӧдӧны татӧн. Библиотека новйӧтӧ тӧдчана мортлісь ним. Покажем им, какие книги в нашей библиотеке есть, что он делал, расскажем, то есть каким творчеством, кроме литературного, занимался, потому что он же еще переводчик. И в те далекие 30-е годы население Коми-Пермяцкого округа знакомилось с творчеством русских писателей именно через его переводы на коми-пермяцкий язык. Я думаю, что ребятам будет интересно, и они запомнят этот день и в будущем в своей учительской деятельности обязательно применят в работе. Библиотекаррез исследуйтісӧ коми-пермяклісь олан и вермӧны паськыта висьтасьны Михаил Лихачёвлӧн творческӧй туйись быд кад йылісь. Морт, кӧда уна керис коми му да кыв зорӧтӧм понда, кольччис Коми округлӧн историяын. А мед касьтылӧммес коми зон йылісь эз вунӧтчӧ да буржыка кольччисӧ том пӧлӧслӧн юрвеммезын, пантасьӧм чулаліс лыддьӧтӧммез пырйӧт. Пыдына эта преданнё пукалӧ коми морт юрын, тӧдӧ эта преданнёсӧ пӧрись и том. Коми-пермяцкӧй гижисьлӧн произведеннёэз лоисӧ литератураын дона торйӧн. Ӧні не только округын, но и мӧдік каррезын да районнэзын бура тӧдӧны, кытісь шогмисӧ сы персонажжес Мирош да Мариш, кин сэтшӧм Рыжик и кыдз виль туйӧт сія иньдӧтіс отирӧс. Лихачёв нима библиотекаись уджаліссез лӧсьӧтісӧ проект, кӧда чулаліс «Живи, книга Пармы» нима этнокультурнӧй акцияын. Сы пытшкӧ пырис мероприятиеэзлӧн быдса комплекс. Лихачёвлӧ козьналӧм коми рыт неважын чулаліс Красновишерскын. Мы провели коми рыт, который когда-то придумал Михаил Павлович Лихачев в те далекие 30-е годы прошлого века с Андреем Никифоровичем Зубовым и другими литературоведами и общественными деятелями. Кроме того, с нами ездили наши коми-пермяцкие писатели Елена Ивановна Коньшина, Василий Васильевич Козлов, Василий Григорьевич Кольчурин. С ними состоялись встречи детей и взрослых, вот жителей Красновишерска. А также провели там мастер-классы по коми-пермяцкой набойке и плетению из бересты. Все это было интересно всем тем, кто собрался, а их было 206 человек. Гижисьлӧн творчество да олан туй сьӧрті лӧсьӧтӧм мероприятиеэз пыр мунӧны интереснӧя и динамичнӧя. Библиотекаррез пондасӧ зорӧтны проект одзлань, но поди виль форматын ни. Ӧні касьтылан рыт козьналісӧ Михаил Лихачёвлӧн 117 годлӧ. Сымда бы тырис миян земляклӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Округлӧн быд районісь велӧтчиссез локтісӧ вермасьӧм вылӧ. Коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті конкурслӧн краевӧй тур чулаліс этнокультурнӧй центрын. Этнокультурнӧй центр панталіс велӧтчиссезӧс, кӧдна локтісӧ роднӧй кыв сьӧрті вермасьӧм вылӧ. Быдыс ны коласісь эта вотӧдз мыччаліс ассис тӧдӧммесӧ кыв сьӧрті конкурслӧн одзжыкся этаппез вылын. Конкурс по коми-пермяцкому языку проходит в рамках проекта Министерства «Челядь кад. Детство». Проект реализуется уже второй год подряд Коми-Пермяцким этнокультурным центром. И в рамках этого проекта уже прошло множество мероприятий разных, а также издано два словаря по коми-пермяцкому языку. Сегодняшний конкурс, мы возобновили проведение таких конкурсов в прошлом году и думаем, что они очень важны для того, чтобы наши дети любили и изучали свой родной язык, чтобы у коми-пермяцкого языка было продолжение. Медбӧрья вермасьӧмлӧн этап вылӧ локтісӧ округлӧн быд районісь 30 велӧтчись нёльӧт да кватьӧт классэзісь. Коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті вермасьӧм лоӧ не кокнитӧн, эд татӧн колӧ мыччавны тӧдӧммез, кӧднӧ челядь небисӧ не дзир уроккез вылын, но и гортын литература лыддьӧтікӧ. Сам конкурс, он состоял из трех туров. Сначала он проходил в школах, потом лучшие состязались в районе. И сегодня здесь приехали к нам на конкурс уже победители районных муниципальных туров. Коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті вермасьӧм чулӧтчӧ Пермскӧй крайлӧн «Общество и власть» программа сьӧрті. Этшӧм мероприятиеэз лоӧны коланаэзӧн, эд нія оз сетӧ вунӧтны челядьлӧ ассиныс роднӧй кыв. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын аркмӧтісӧ виль выставка, кӧда козьналӧм РСФСР-лӧн заслуженнӧй художниклӧ, Дмитрий Евстигнеевлӧн олан и уджалан туйлӧ. Субботин-Пермяк нима Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын внимание ӧні сетісӧ зэв ассяма кужись киа мортлӧ. Музейын оссис театральнӧй художниклӧн выставка. Тӧдчана творческӧй мортлӧн удж вӧлі йитӧм 30 год сьӧрна Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театркӧт. Дмитрий Евстигнеев вӧлі юралісь художникӧн, керис 200 постановка понда эскиззэз. 1983 годӧ вӧлі сетӧм Станиславский нима государственнӧй премия «Снегурочка» нима спектакль. Более 80 предметов. Вот. Это и живопись, работы Дмитрия Сергеевича, это и фотографии из личного архива, из фондов нашего музея. Это и личные вещи, которые были привезены из квартиры Евстигнеевых. Чайный сервиз, допустим, из которого пил художник, кисти, которыми пользовался художник. И, конечно же, на выставке представлены воспоминания. Воспоминания актёров нашего театра о этом человеке. Самородок и быдӧсын талантливӧй морт живописьын частожык уджаліс пейзажжез, натюрморттэз да портреттэз вылын. Сылісь уджжез туйис лыддьӧтны чассэзӧн. Коллегаэз шуӧны, что художник вӧлі талантӧн быдӧсын, сы кодь самородоккес пантасьӧны шоча. По любой работе, по этюду, по более серьёзной и сложной композиции легко-легко можно составить целый рассказ. Потому что он, Дмитрий Сергеевич, любуется, реалистически изображает все перед ним представленные образы и детали. Тут можно говорить о композиции, о ритме таких-то линий вертикально-горизонтальных, наклонных туда и сюда, и о цвете. Это учебник. Это учебник для начинающих живописцев. Участвуйтіс Дмитрий Евстигнеев и карись общественнӧй оланын, вӧлі окружнӧй музейлӧн научно-краеведческӧй советлӧн составын, музейлӧн почётнӧй дарительӧн. Сія вӧлі ёртӧн культураын быдӧс уджаліссез понда. Дмитрий Сергеевич Евстигнеев был очень большим другом музея. С 1992 года начал формироваться фонд предметов, связанных с его личностью, с его жизненным путём, с его творчеством. И вот за период с этого времени по 2017 год у нас сформировался очень большой фонд численностью более 250 предметов. Центральное, уникальное место занимают, конечно, его картины. На выставке экспонируется эскиз, вот, оформление. Ну и он очень активный даритель, потому что вот ещё при его жизни мы закупили где-то 13 работ. Так вот, девять картин, кроме этого, он нам только подарил. Кроме картин, очень хорошим подарком стала вот эта кинокамера 80-х годов, которую он нам подарил на празднике дарителя в 2006 году. Это для нас очень свой, родной, музейный человек. Евстигнеев йылісь шоныт касьтылӧммезӧн торйӧтчис быд морт: государственнӧй премиялӧн лауреат, РСФСР-лӧн заслуженнӧй художник, округлӧн гордость и достояннё. «Жил-был художник один» нима выставка вылын музейын петкӧтӧмӧсь фотографияэз, документтэз, живописнӧй уджжез, театральнӧй эскиззэз, афишаэз, сценическӧй костюммез да уна мӧдік предметтэз, кӧдна сьӧрті позьӧ вежӧртны театральнӧй художниклісь творчество да ас вежӧр. Коллегаэз, ёрттэз и поклонниккез тӧдӧны Дмитрий Евстигнеевӧс кыдз вылын степеня интеллигентнӧй и обаятельнӧй мортӧс. Тӧдсасьны музейын лӧсьӧтӧм выставкакӧт позяс февраль месяцӧдз. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын вились чукӧртчисӧ кужись киа морттэз, пукӧт уджаліссез, кӧдна керӧны интерьер да бытшӧм торрез. Этнокультурнӧй центрлӧн тӧдчана могӧн лоӧ зорӧтны мастеррезлісь быдкодь кужӧммез. Не ӧтік год ни кужись киа морттэз понда чулӧтчӧны вермасьӧммез да фестиваллез. Ӧні пукӧт уджаліссез ӧксисӧ «Деревянное кружево» нима межрегиональнӧй вежалун вылын. Это очень интересное ремесло, которое имеет свою историю и которое на самом деле в последние годы становится всё более и более востребованным. Люди строят себе дома, хотят каким-то образом выделить свои дома. И мы решили в этом году изучить особенности наличников Коми-Пермяцкого округа, сравнить с другими территориями, вообще собрать базу мастеров, которые занимаются резьбой по дереву, потому что пока у нас такой базы нет мастеров. И мы можем сравнить наличники северных районов Коми-Пермяцкого округа, южных районов, Ярославская область и Кировская область. Наличниккез лӧсьӧтӧм сьӧрті вежалун лоис индӧтӧм велӧтӧм да пуись керӧм торрез аркмӧтӧмлӧн история вылӧ. Юсьвинскӧй районісь мастер висьтасис аслас удж йылісь, кыдз сія баситӧ интерьеррез да керӧ пуись отирӧс радуйтана уджжез. «Деревянное кружеволӧн» итоггез сьӧрті этноцентрын думайтӧны лӧсьӧтны каталог, кытчӧ пырасӧ Коми-Пермяцкӧй округись медбытшӧм да ассяма наличниккез. Эта ӧксьӧм кежӧ петіс буклет. Сэтчӧ пырис Мышкинскӧй народнӧй музейись наличниккезлӧн коллекция. Листбоккез вылын гижӧм крестьянскӧй домовӧй резьбалӧн стиллез йылісь. И межрегиональнӧй вежалунлӧн туй пондас паськавны одзлань. Кудымкарын бытшӧма серӧтӧм ӧшыннэз сідзжӧ эмӧсь. Пуись наличниккезӧн отир басӧксьӧтӧны оланіннэз. Нійӧ туйӧ пантавны быдкодь формаэзӧн и рӧмӧн. Кужись киа отир асьныс думайтӧны серпас и ловзьӧтӧны сійӧ пу вылын. Этадз и шогмӧ «Деревянное кружево». Кыдз баитіс тӧдса архитектор и реставратор А. А Половников керкулӧн ӧшыннэз — деревяннӧй зодчестволӧн история, кӧда гижӧм веккезӧн. Кужись киа отир быд пырся аддзӧны ас понда удж. Челядь понда басӧк небыт орсаннэз керӧ Майкорись мастерица. Баба Яга, суседко, пон да мӧдік аканнез пукалӧны пызаннэз вылын. Этӧ быдӧс ас керӧм орсаннэз дзик ловьяӧсь видзӧтӧны асланыс хозяйка вылӧ. Мастерица понда быдыс ны коласісь кага, эд эна гажа да шыньсерӧма аканнез петісӧ сы киэз увтісь. Кыдз торйӧтчис кужись киа инька, эта удж коста сія шоччисьӧ и овны сытӧг оз вермы. Увидела один раз в интернете те картинки, фотографии с такими куклами. Очень захотелось попробовать, сумею я. Мне всегда хочется попробовать. Увидела, допустим, шали вот эти связанные там или ещё. Всегда хочется самоутвердиться, сумею я это сделать или нет. И вот и пробую. Первый раз я попробовала сшить этих кукол два года тому назад. Первый раз были такие неказистые, такие некрасивые. Но сейчас со временем немножко, видимо, опыт приходит. Вот. И оказалось, что это очень интересно и увлекательно. И вот я не могу пока от этого отойти. Эна басӧк орсаннэз оз вачкисьӧ магазинісь босьтӧм чачаэз вылӧ. Эд кукла вурись инька пуктӧ уджӧ сьӧлӧмсӧ, ассис шонытсӧ. Сійӧн быдыс ны коласісь дзик ловьяӧсь: кинкӧ сералӧ, кинкӧ кваркышалӧ синнэзӧн, а кинкӧ быттьӧ мӧдӧ мыйкӧ шуны. Челядь понда эна аканнес лоӧны донаэзӧн да бытшӧм ёрттэзӧн. Кӧть и мастерица вурӧ дзир нійӧ аслыс, но посёлокись отир корӧны торйӧтчыны сы уджжезӧн. Эд быдыслӧ охота видзны ас керкуын этӧ басӧкторсӧ. Они мне нравятся сами, я от них вообще сама балдею. Если когда-то у меня просят подарить или продать, мне так жалко с ними расставаться. Идеи беру, ну, с интернета, конечно. Вот книжки первых кукол, вот «Фантазии из колгот», я брала в библиотеке, в нашей библиотеке, посмотрела там всё, где-то что-то непонятно. Вот. Потом в интернете смотрю, иногда мастер-классы бывают. Там, конечно, и дорогие они, и всякие. И это уж мне, я так увидела картинку, вот, срисовала. Иногда что-то своё добавляю. Где-то вот тот же бинокль этот вот сделала из ручек скакалки у внучки. Вот так вот. Такое вот всё. Из подручных средств. Ӧтік кукла вурӧм вылӧ мунӧ кык лун гӧгӧр. Материаллэз инька босьтӧ магазинісь, мукӧдпыр матісь отир вайӧны кольччӧм басӧк торрез, кӧдна бытшӧма лӧсялӧны виль орсан вылӧ. Кыдз торйӧтчис мастерица, юрын пыр аркмӧны виль идеяэз, кӧдна сыбӧрын пырӧны оланӧ. Аканнез коласын эмӧсь и сэтшӧммез, кӧдна не дзир орсӧм понда, но и лоӧны керкуын колана торрезӧн. Разные куклы. И вот такая куколка, допустим, она тканевая, ткань такая специальная есть. Кукла называется безликая. Она, видите, лица нет, только одни глазки. Вот, но тем не менее тоже симпатичные такие. Такие куколки, они, идёт материал какой идёт? Синтепон идёт, колготки, женские колготки или носочки, если маленькая куколка, глазки, нитки в тон и вот всякая фурнитура, ткани. Ну вот я делаю большей частью, наверное, для себя, чтобы вот это, мне это очень нравится, увлекает. Ну, конечно, кто-то, если приходит и просит: ну вот продай, ну вот продай, отдай, конечно, с большой жалостью, но я отдаю. Вот. Или дарю своим близким, вот этих же подарю. Сейчас у меня двое детей, к Новому году подарочки сделаю своим родным и близким. Пенсия вылын Нина Сергеевна оз гажтӧмтчы, сы понда быд пырся аддзисьӧ удж, кӧда вайӧ уна гаж. Эшӧ учӧтсянь инькаӧс кыскис керны басӧк торрез ас киэзӧн. Кыдз шуӧ рукодельница, вурсьыны сія оз куж, но медбы пасьтӧтны аканнезӧс, велаліс и эта удж дорӧ. Сідз, цыганкалӧ вурис гӧрд рӧма кузь да басӧк платье, а шыньсерӧма баблӧ гӧрддзис шоныт жилетка. Мастерица одзлань зорӧтӧ ассис уджсӧ, паськӧтӧ кужӧммез. Надежда Пушкина, Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, аддзисьлытӧдз.